Djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kurintu a tjaivililj, imaza i tua 1 sulatan, imaza i tua 1 karan, patju 11 karan. 哥林多後書1章1節到11節。 Tiaken a ti Paulu a sinikilaing tua varung nua Cemas a seman sinkaulan, katua tja vetjek a ti Timuti, sematigami amen tjanumun a kiukai nua Cemas i Kurintu, katua i pasa Akaya a pulingelinget a marka pinili nua Cemas a caucau a mapuljat. Ulja mun a pinakizangan nua tja Kama Cemas katua tja Malailaing a ti Yisu Kiristu, tua napakisumalji a paseljing katua suljivatan, aya men a inuli. Tja kalevavau a Kama Cemas nua tja Malailaing a ti Yisu Kiristu, a mavan a rupaulaula a tja Kama a Cemas a rusasasa tua namapakakaizuazua. Sasain itjen nua Cemas tua tja siselapay anga, tua tja sikakayan a semasa tua marka secevucevung tua kana siselapay anga a caucau tazua sinisasa tjanuitjen nua Cemas. Pai, selapalapay amen uta tua napenaramu a siselapay ni Kirisitu. Au namaya uta mavan a kinudan ni Kirisitu a sisasa tjanumun, tjanuamen tua napenaramu. Nuka kimen a selapay, uri masa sinisasa tjanumun, uri nu sinika mapaseljing, au nuka kimen a sasain, uri masa sinisasa uta tjanumun. Au aicu a sinisasa uri nu sivalan a kiadil tua siselapay, a namaya tua nia sicevucevungan. Pai, azua nia puzangalan tua patjara timun, inika uri maumalj. Ayatua kemeljang amen tu timun a kisaseljang a selapay, uri kisaseljang mun uta a sasain. La vetjek, pai, saljing amen sakamaya tu kemeljang mun tuazua nia sincevungan a siselapay izua i pasa Asia. Pai, na selapay amen aravac tua inika nia lalemuan a siselapay. Au neka anga nu nia kinitamalangata tua valjut. Pinenetan anga men tu uri papacai, naya men a kinemnem. Aicu a nia sikeljangan tu inika men a makaya kipaparangez tjanuamen a kimadju, ulja amin anga Cemas a papevaljuvaljut tua namacai a caucau nu makaya a mapaparangezan. Pinaseljing anga men nimadju a kemasi tua namayatucu a ginagalan nua macai. Au, kamayan a uri paseljingin tjanuamen. Au, saka na mapazangal amen tua uri paseljingan anan amen nimadju nu tjaivililj. Nu emeljing mun uta tjanuamen tua nu kiqaung ta Cemas. Nu namaya tazua, nu tjuruvu a inulinuli, ki tjuruvu uta a malevaleva tua patjara tiamen, tua pinaseljingan nua Cemas tjanuamen. Aicu kai na Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjayaw, kisaseljang a cemavelid tua mana siselapay ni Kilisitu aya. Kisaseljang a cemavelid tua siselapay nua Cemas. Kemuda titjen a caucau nu masalu itjen tua Cemas, cecevungen itjen sakamaya tua tja siselapay. Tjuruvu a mareka caucau nu kinemenem a matucu, a nu kipakiraurawangan masan Kilisitu anga caucau, kemudanga tjara sulivat anga sakamaya a uri maqulip aicu a siselapay. Ljakua nu masalu anga tjatjuruvu anga tjasendeliaw anga aicu a mundai, inika namasulap a siselapay, inika namaqulip. Saka aicu a titjen a caucau a tja sicevungan tua siselapay anema patarevan? Au aicu a ti Paulu a pasemalaw tjanuitjen. Aicu a tja siselapay a uri masizua tua tja pacacapilan tua caucau, tja papacapilan tua tja Cemas tjayaw, a uri namakaya na a masizua a masasa tjayaw. Imaza i tjai Paulu a imaza i tua Kurintu a tjaivililj a patagilj a sinipasemalaw. Aicu imaza i Kurintu a kiukai a mareka vetek tjayaw a mareka sinzia. Mavan a kasizuan tua mana a mapapazekazekatj a inuli tjayaw. Saka aicu a selapalapay men uta tua napenaramu a siselapay ni Kilisitu. Au namaya uta mavan a kinudan ni Kilisitu a sisasa tjanuamen tua napenaramu. Ayaya pasemalaw imaza i tua 5 kalan. Au imaza i tua 7 a kalan namaya uta na pasemalaw tjanuitjen. Pai azua nia puzangalan tua patjara timun inika uri maumalj. Ayatua kemeljang amen tu timun a kisaseljang a selapay, uri kisaseljang mun uta a sasay. Namaya uta imaza i tua 9 kalan a sinipasemalaw tjanuitjen. Pinenetang amen tu uri papacay. Naya amen a kinemnem. Aicu a nia sikeljangan tu inika amen a makaya kipaparangez tjanuamen. A kimadju i ula amin anga Cemas a papuvaljuvaljut tua namacay a caucau nu makaya a mapaparangezan. Aya, pasemalaw tjanuitjen imaza i tua 9 a kalan. Saka masimaza i tua Kurintu a kiukai a marka vetek marka sinzia a inuli. Namakaya tiamadju a kisaseljang a nacemavelid tua namaya uta a na kisaseljang a cemavelid tua siselapay ni Kilisitu a marka caucau. Saka 我們不一定 a kisaseljang a namaya tjai Paulu, 或者是米開朗基羅那樣, a kisaseljang a kipaula tua siselapay. Ljakua makaya tjen a kicual, a pacual imaza i tua Kurintu a kiukai a namatazua tua kisaseljang, tua cemavulid tua caucauanga a siselapay a kipaula. Aicu a imaza i kacauan, masanliawliaw aicu a maiciici a cevucevung tua siselapay. Tjitjen makaya tjen a papupicul, izua tja kedrikedri a makaya tja sika pupicul tjayaw a papupicul tjaimadju a makaya tja sika inuli a pazekatj a inuli tjaimadju. La masizua tua tja inuli la namasasa tiamadju tua sicevungan aya. Saka nu namatazua nu nakisaseljang itjen a nacemavulid tua namatazua tja siselapay nua tja zuma nu kuka tjayaw cevcevung tua siselapay. Uri namaya itjen autan tjai Paulu a namaya na a kisaseljang a nacemavulid tua siselapay ni Kilisitu. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, kisaseljang a cemavulid tua siselapay ni Kilisitu aya. Namayautan pasemalaw tjanuitjen uri namakaya itjen autan a kisaseljang a cemavulid tua siselapay ni Kilisitu. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 最近你是否有發現一個需更多人關注的苦難之處？ 你可以為那需要祈禱，以此來分擔耶穌基督的苦難。Sinaya. Nu pacun sun matu izua za a uri makaya tja sika pupicul a inuli, a uri sika makaya a tja sika inuli tjayaw a siselapay. Nu uri makaya sun a inuli, namakaya sun angutan a nacemavulid a makaya a kipupicul a makaya a maaeli'eling tua inuli tua siselapay ni Kilisitu ayaya pasemalaw tjanuitjen. Uri namakaya namasizua tua tja inuli a makaya a namaaeli'eling tua mana a siselapay ni Yisu Kilistu aya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa la na kinanakigalu a kinemnem aya ken a pasemalaw saka kainuli. Ru kilivakan a nia Kama ti Yisu Kilistu. Malimali, masizua tua su sinipakecekec imaza i ziuzika. Namakayanga a nacemavulid tua nia siselapay, tua nia kipaula. Cemas, pusaladji aken, a uri namaya ken anautan a pacual tjanusun, a papula tua ku picul, a kisaseljang tua mana a minuli tua mana kipaulaula a pazekatj a inuli tua marka siselapay. Saka uri namakaya namasizua tua siselapay, uri namakaya ken a uta na izua ku picul, aya tua uri makaya masizua tua mana su sinisasa, su sinipaupupicul, aya ken a inuli saka malimali. Malimali a ku Cemas, malimali a su pazazekatj, malimali a su paseilin tjanuaken, malimali ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kilistu. Amin. Malimali tucu a kadjamadjaman namakaya tjen a miselaselang a sumupu kilaruay tua kai nua Cemas. Saka latja pinaenec, saka namakaya tjen a namaaeli'eling tua kisaseljang tua siselapay nua tja Cemas namayautan, a uri namakaya na tjapupicul itjen, aya ken a pasemalaw. Saka nu izua inika namalengua a ku kinacalisianan, lamun a napazekatj anga, aya ken a pasemalaw, malimali. Latjinana suliva tucu a tja kiniadavan, 大家平安。